So इसे हम कहते हैं Bangkung। ये बहुत ही टेस्टी होता है और ये बहुत हेल्दी है। इसको पहचान में नहीं आ रहा था, बहुत साल का देख रहे हैं ना। Pluck this. तो इसे हम डायरेक्ट रॉ खा सकते हो। You can eat it by raw. So मैं इसे यहाँ से तोड़ने जा रहा हूँ। ओके, ये कुछ ऐसा दिखता है। Bangkung ada lah, bangkung. Kulu ge ngul abu apa ge, ane abu ge, denya na. Deming dia nam kuning tung pe nongo ring ka. Dese kapa mare sum jam, deming dia jam nam si laka. Na so apa ngani na sang himi kala kuma so apa gini si u. Sangda mata sun sakia te i ke te he te.